سیاسی فصلی بٹیریاں اپنیاں نالائقیاں لکان لئی اک واری فیر پنجاب دی ونڈ دا شوشا چھڈیا ہے۔ ایہہ فصلی بٹیرے جیہڑے اقتدار توں سوا کسے دے سکے نئیں، ہر وار جماعتاں بدل بدل الیکشن لڑدے تے حکومتاں وچ شامل رہے۔ انہاں اقتدار دیاں موجاں تے مانیاں پر کدے وی لوکائی دی سیوا نئیں کیتی۔ اج جد لوکائی انہاں فصلی بٹیریاں توں حساب لینا چاہ رہی ہے تے اس ویلے انہاں جنوبی پنجاب دے لیکھاں وچ جیہڑیاں محرومیاں آپ لکھیاں سن، انہاں دا علاج صوبے دی ونڈ اندر لبھیا ہے۔ جب ایک صوبہ انشاءاللہ بنے گا، جنوبی پنجاب جی ایک صوبہ بنے گا، تو اس صوبے کی وہ تمام لوازمات جو ہیں، جو کہ باقی فیڈریٹڈ یونٹس کی ہیں، وہ اس کو بھی حاصل ہوں گی۔ صوبے دی ونڈ اتے پنجاب دے وسنیک غصے وچ نیں تے انہاں دا کہنا ہے کہ سندھ تے کے پی نوں مقدس دھرتی کہن والے بدبخت سیاستداناں نوں پنجاب دی ونڈ دی گل کردیاں شرم کرنی چاہیدی ہے۔ صوبہ پنجاب آبادی لحاظ نال بہت وڈا صوبہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ رقبے لحاظ نال چھوٹا ہے، لیکن فیر وی جیہڑے کہہ رہے نیں صوبہ وکھرا ہونا چاہیدا ہے، علیحدہ صوبہ بن جانا چاہیدا ہے، ایہہ ساڈے ایڈمنسٹریٹر نوں سوچنا چاہیدا کہ یار کی ایہہ سارا جیہڑا صوبہ پنجاب ہے اس علاقے نوں پراپر ٹائم دے دیندا ہے، پراپر کم ہو جاندے نیں۔ اگر تے ہو جاندے فیر تے ایشو کوئی نئیں ہے۔ پنجاب نوں ایہہ دو حصیاں چ تقسیم کرن نوں ٹرے نیں۔ سب توں پہلے میں تہانوں ایہہ بیان کراں گا کہ دیکھو ساڈی پہلے کمیونٹی کنی کمزور ہے۔ اسی تے ایہہ ٹرن کرن پھرے آں کہ یار آزاد کشمیر، جموں کشمیر، فلانا کشمیر، ایہنوں پہلے اسی اکٹھا کریے۔ اسی تے کشمیر نوں اپنے اندر ملان ٹرے آں تے اسی پنجاب نوں دو حصیاں چ تقسیم ہوندیاں نئیں ویکھ سکدے۔ اصل چ گل ایہہ دیکھو جی، الحمدللہ اللہ دا بڑا احسان ہے، بڑا کرم ہے کہ اللہ دی بڑی مہربانی ہے اس پنجاب دے اتے۔ اسی اللہ دے حکم نال کدی وی ایہنوں دو حصیاں چ تقسیم نئیں ہون دیاں گے۔ تے پنجاب جیہڑا ہے، اصل وچ پنجاب نوں اگر کرنا چاہ رہے نیں تے سدھی گل ہے، پنجاب تے فیر وی پنجاب ہے تے پنجاب توں ودھ کے میری نظر وچ اکو کچھ نئیں، کیونکہ میں آپ پنجابی ہیگا واں۔ اصل چیز پتہ کی ہے کہ جیہڑا مرضی ایشو اٹھا لو، صوبے دا ناں ہی ڈرامہ ہے۔ ایہہ کھان دے ڈھنگ نیں، ہور کچھ وی نئیں ہیگا۔ جیہڑا وی آئے گا تہانوں لٹے گا، اپنا گھر بھرے گا تے او گیا۔ اینی کو کہانی ہے، اس توں اگے کچھ نئیں۔ ماشاءاللہ تسی وی سمجھدار جے۔ عوام نوں ہن اینا شعور ہیگا کہ انہاں نے صرف لٹنا تے جانا، ہور کوئی کم نئیں جیگا دنیا تے۔ کوئی ہو رہیا مینوں دسو کم؟ ایہہ جیہڑا ہن کرونا آ گیا جی، اینج کاروبار رہے کوئی نئیں، بھکھے مرنا سی، او اسی مر رہے ہیں۔ ایہہ تے حکومت سراسر غلط کردی پئی اے۔ ایہہ ماں نوں پتر توں جدا کردی پئی اے۔ حکومت ایہہ آپ نااہل ہوئی اے تے ایہنے ملک نوں کی یعنی کہ تقسیم کرنا انہاں نے؟ ایہہ غلط ہیگا وے، ایہہ نئیں ہو سکدا۔ لہذا حکومت نوں جانا چاہیدا وے۔ ایہدے بارے چ ایہہ بھاویں چھ چ وی کر لین، سارے چور ڈاکو لٹیرے اکٹھے ہوئے نیں بھائی جی۔ سب جیہدا پھدو لگے اے او لگے اے۔ غریب عوام دا کوئی نئیں سوچدا پیا۔ سب فلماں ہی ہیں جی۔ پنجابی زبان سمجھ لو، فلماں نئیں ہوندیاں؟ ایہہ اک سینمے چ لگدی اے تے ایہہ ہر جگہ تے لا لیندے نیں، اپنی اپنی دکانداری چمکاندے نیں۔ پنجاب دی ونڈ دے خلاف ہن اٹھن والیاں آوازاں تحریک بن رہیاں نیں۔ پنجابی پتر پنجاب دی ونڈ دی گل کرن والیاں دے سامنے کندھ وانگر کھلوتے نظر آ رہے نیں۔ پنجاب دی ونڈ نامنظور! پنجاب دے ٹوٹے نامنظور! پنجاب دے ٹوٹے نامنظور! پنجاب دے ٹوٹے۔